Саллаллаху алейхи ва саллям. Нуни хӀядисунде орого цархӀилтазирад хьала мехӀилла ва дугӀаси гурай кӀусай цадам. Ибокизну. Сакабураг набаха. Хезва сумба эси. Бегурана. Хавал сакабураг гази. Адам дурул хъали субхӀян касалли, нуни зикру бириси. Ишди зикру барес асал нобили. Итин зикру барес асал каси сабитну. Барора, хабарора, барес бетаора. Си, Аллагьу нушан тажаддукьайти каси. Эр, цадамла ва или, я вебкӀибси, я мицӀирси, бунагь хӀебирес чула гӀяхӀси адамличи укьалли, ит Аллагь бандан аркьясити чили, ит балли дунъяла анзур ва гӀибадат барибси сунна кариити сулукъбай кӀусай. Малайкунас Купила тӀем дигуса вегӀ бунну. Резкьизира дарибти сари. Сари секӀал бархали, иди хӀукумат дарибтану. Лерги бакӀибти. МугӀяллим калди, то иди. Идала се бержавра, ид бержавра. Малайкунас дигуса тӀем сабитну. Ити сакали укали, это хавал. Хорошо. Малайкунас дигнани, манди.